Ээ, Гомбо. Ши намайе шагналши, зай гү? Би шамһаа нэгэ асуудал һураха һананам. Би мүнөө ямар амтатай юумэ эдеэ гээшэбиб, бурхан гараа ябала, хургаа долёомоор хошхоног гээшэб, үгы, яажа шанаахамши, хэлыш намда. Үгы, үгы, энэш манайхинай нюуса. Эжын рецепт. Аа, хаяыш даа. Би танда сэхыень хэлэхэмни, нээрээ, хошхоногоо амтатай юумэ наһаараа эдижэ үзөөгүйб. Юушье. Минии гар доро ходхо байна. Хэлыш даа, хэлыш. Ямар танайхинай нюуса бии гэнэш даа, тэрэ рецептые намһаа бү харамналыш даа. Эгээ шухала чеснок. Тиигээд соевый соус. И всё? Ну, всё? Всё? А би һанаалби танай нюуса гэжэ. Үгы. Энэш рецепт ха юм? Үгы. Үгы. Ши хэлэһэн аад намда манайхинай нюуса гэжэ. Эжынгээ үгэһэн рецепт бум гээд тушаахибши намда, ойлгоош? Тиигэжэ болохогүйл даа, дүү хүн, болохогүй. Мүнөөдэр ши эжынгээ нюуса рецепт манда тушаахибши. Үглөөдэр иимэл зангаар намайе тушаахаш. Тиимэ болонобши гү? Үгы, ахатан, яанабта? Ши хахархай аматай байнаш. Ямаршье буузын хозяйка шамда рецептээ хэлэхэгүй. Африкада шам шэнги хүнүүдэй хэлыень таһа зулгаагаад хэршэдэг юм. Ойлгоош? Һүүлээрнь колбасанай орондо нарезка болгоод, элшэнэй урда хурим дээрэ табидаг юм. Нам тээшэ хёлойгоод бү хара, зай гү? Харыт энэ, абитание. Би наадажа хэлэнэл бэдэ, наада хаража байнабши бэдэ шам дээрэ. Энэ рецепт ха юм даа, би юу хэхэбиб даа тэрэнээр, ехэ амтатай хошхоног байна энэшни.